हैं? मारा नहीं, वो कोई ना। अणके कांदड़ा में कण कई वी गयो, खकंडा में कई वी गयो है, उतर। यार, अंधेरा क्यों हो रहा, जा? अरे, अरे, आंधिया ढाप रे, के भरी जा रहे हो झाड़का में। आंधियो जोतो नी, एक बेरो ने, अणे कई हुणावे कोनी। अरे, अण में तेल तो नखाया कर। कोण मरी गयो? तेल अणी खकंडा में। ए बेरियो एक ने यो आंधियो ए थारी है। तू ने बक्के उबो रही जावे, नहीं जा के झाड़का में भरी जा, खारा में उंदो वी जागा। अरे यार, एक बार उजाला हो जाए ना तो कांदड़ा में हिवारियो भरई गयो, ने अणके आंखा में कण कई वी गयो, असा अंडे फसियो रे मूं है। गारा का दीरो? थने हुणावे? ए आंधिया, ए। हाँ, हाँ, हाँ। अणे हुणई गयो, ए री माँ। ए? अणे हुणई गयो। अरे मूं कूं तो बात हुण। आंधिया, अण में तेल कोनी, अणे हमजा के अण में तेल तो नखाया करे। अरे तेल डाला ना इसमें, तेल खत्म हो गया। यहाँ हूँ मैं। अरे इधर है क्या? अरे तेल डाला ना, तेल। कई वी गयो रे? अरे बोल तो ले, कई कई बोली तो ले। यो आंधियो ने रेटा पड़ी गयो। असा टेम को भाटो भी नी, मतलब, दोई का माथा फोड़ देतो हूँ। इलाज कराओ ना अंधा का। जावा दे मने आंधिया ने, ले साल तू तो बे। जावा दे, जावा दे। अरे इधर, अरे इधर चलना ना, अपने को इधर जाना है। अरे इधर जाना है। हमको इलाज, धक्को दो, कराना पड़ेगा। धक्को लगाओ, धक्को। हैं? अरे धक्को दे, धक्का लगा लो, धक्का। आंधियो ने बेरो मने जान पड़े। सालो घरे, सालो घरे। मस्जिद जी तो कुआं गारा दे रहा थी। गारा नी दे रहा, प्यार से दो बात किया मिथन। हटे कई है? अरे यार, अंधेरा ही अंधेरा है, दिख नहीं रहा कहाँ पे भी। इतना दिन निकल रहा, अंधेरा दिख रहा, अंधा। अरे देख ले, अंधेरा हो रहा है। फोन दे, फोन। कितना अंधेरा हो रहा है। हैं? एक बार उजाला आया, वाह। फोन। हाँ, फिर तो देख ले, फोन। क्या करूँगा मैं? तेल खुटी ग्यो, कई बिगड़ यार। हेलो अंकल जी, लो बात करो। कण के लगायो? हाँ अंकल जी को। कल थाने मारा पप्पा को फोन लगई दियो। किसने लगा दिया फोन? कोगा कहाँ लगी दो? अरे तो किसने लगा दिया फोन, बोलो कोई भी। गारा दीरो मने। हैं? यो। अरे तो गाली क्यों दे रहा है यार तू? अणी बेरा ने मारा पप्पा का फोन लगई दियो। अरे कौन बेरा? इनने? अरे यार, तेरे को फोन, बेरा ने, लगाने किन्ने बोला? अरे, मैं उबो रे हूँ, तू झाड़का में मत भरा, यो उबो था पासे। इधर है क्या? अरे माँ, माँ तो नहीं, मूं तो जईरो माके घरे, थाकी गाड़ी पड़ी ने बेरा ने अंदा है। मैं भी हटे जा रहा हूँ।